Program hlannak ah Reverend Pa Cawi nih thlacamnak in nei sak ding i, Siapa nih caan in hlansak ṭheh hnuah Pathian thu thawn siseh, thazaang peknak le thudawi simnak in nei pehcih sak dingin upatnak thawn Siapa kan rak sawm hrih ding. Le lungawi, kan zaten Pathian ṭihzahnak thawn kan kun cio pei. Lei le van sersiam i misual kan hrangah a ṭha bikin a zaangfahnak kan phu lo nain, zaangfahnak le duhdawtnak thawn lam in hruai ringringtu kan Pathian Bawipa kan lungawi. A hmaisa bik ah na min kan lo thangṭhat. Tuizan caan ah siseh, hitawk ah hruaitu, hotu pawl in kan miphunpi an kaihhruainak ah pumpek awk in thazaang thawn sumpai in phun zakip in tuizan caan ah hitawk hmun in caan hmang sal ding kan si. Tuini a rak thlirtu, online rak zohtu ding pakhat cio nunnak siseh, hitawk i program kaitu, hruaitu pakhat cio nunnak siseh, miphun duhdawttu kan khua le kan ram i ummi kan mipi ralkap pawl zate tlun khalah na daihnak rawn thlengter awla, tluang takin tuizan i hitawk i program cu a thawk a lai cem net tiang tluang zetin kan fehsuak theinak dingah na kut sungah zaangfah dilin thla kan cam a si. Culawng si lo Bawipa, nang in lam hruai awla hlawhsam men loin nangmah thawn kekarmi a sinak kha mi hmuahhmuah in theihsuah theinak ding khalah lam hruai hram aw. Fimnak thiamnak khal Bawipa, hruaitu pawl hmurka hmangin, iangkim in Bawipa, mipi tampi thazaang ah sal theinak lam hruai hram aw. Kan nunnak kan tikcu le caan na kut sung kan lo hlan, thihnak nei lo thosal Jesuh min in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Ka aw an thei ko ti aw. Ok. Lungawi, tuizan caan ah hiti vek ten caan in rawn pek sal le ruangah hmaisa bik ah Pathian hnenah ka lungawi thu ka sim. A pahnihnak ah hruaitu upa pawl, ṭuanvo neitu nan zate tlun ah duhsaknak thawn thuṭhangṭha sim dingin caan in peknak parah ka lungawi tuk. Nan zate tlun ah le tuiah tusun ah zan tu Kawlram lam sun siseh, USA lam zan ah hitawk i online a zohtu nan zate tlun ah Pathian in milai i pek thei lomi lungawinak hnangam daihnak cu nan zate tlun ah thleng hram seh timi te kha lungawi thu tawi ten ka sim thei sun le ka sim duhmi te sisela, a thu sungah kan lut cih ding. In rak ko lai ah kan rak thei zo vekin, thu tawi ti kha a si ruangah reipi a si lo ding i, himi ṭheh hnuah thu ṭha ṭha tampi a ra lai ding, thu ṭha ṭha, thusutnak phunphun ra lai ding ruangah introduction, tlavang a suak hlanah, sate a suak hmaisa ti vekin thu ṭha ṭha suak hlanah khan a hmai lamah kannih kan run rang kan au ta pei i, Pathian thu thawn CCRFC ka uar zetnak pakhat te a hmaisa bik ah ka run rel ta ding i, annih hi an tuah an ṭuannak ah ziangkim ah hmaisa bik ah Pathian thu le hla thawn thawkmi a si ringring ruangah ka sim zo bangin ka rawn sim sal ding i, Bible ca Genesis kan siar ve ten kan hmu bikmi hmaisa bik khal cu cu thotho si i, Pathian in a thawknak ah a ti bangtukin Pathian in a thawkpimi, a thawk zomi hmuahhmuah cu Alpha a si ruangah Omega a sinak kha a tlangtla a khawmsak si. Curuangah CCRFC hi Pathian ṭihzahmi te thawn le Pathian thu thawn dinmi si ruangah a lai a cem net tiang Pathian in a dinpi ding a si timi tla hi zumnak ka nei i, ka fak em em mi pakhat a si. Tuizan caan ah thuṭhangṭha hlawm awk dingin kei ruahkhawm mi te ka hrilmi cu iang si ti le cu, Joshua a tumpi 3 a zaten kan siar lo ding i, 5nak le 7nak te tiang ka rawn siar ding. Cule Israel mi pawl cu Joshua in, "Thianghlim in um uh, ziangahtile thaisun ah nanmah lakah Bawipa in mangbangza a tuah dingmi, mangbangza a tuah ding a si," tiah a sim. A 7nak ah, cutikah Bawipa in Joshua hnenah, "Tuisun i ka tuahmi ruangah hin Israel mi pawl in nangmah cu an lo cawisang ding i an lo upat ding. Moses hnen i ka rak umpi bangtukin na hnen khalah ka um hi an hmu ding a si, an thei ding a si." Pathian ṭongkam a nungmi a si. A ngaitu kan zate tlunah a tharin Pathian in thluasuahnak umter hram seh. Tuisun ni ah, tuizan caan ah hitawk zawn ah thazaang kan lak dingmi cu hruaitu thupit zia, hruaitu, hotu, a lu, lu timi a thupit zia te hi tawi ten kan rel ding. Kan mai taksa in kan von tahṭhim sela, kan ke ah hma a um maw? Kan taksa parah kan hngawng tanglam i taksa par i hma kan nei mi maw? Thup a theih. A thupi zet ko, kan na kan tuar zet khale thup a theih ding nan, kan hmai ah maw, kan cal ah maw, kan mit ah maw, hitawk hrawng hrang i tu vek tla hi thup a theih lo lawlaw. Online bet bet tla cun ti aw. Hi kan taitang lam cu yang ti vek khalin kan rak thup thei men thei. Kan lu par hi cu kan von ṭong tikah thup a theih lo. A lu lam hruaitu i thupit dan ziaza te kha tuizan caan ah kan taksa khalan a thupi, yang kim ah a thupimi te hi tuizan caan ah hi tawkah tawiten ruah khawm ka duh i, a pakhatnak ah Joshua i a hlawhtlinnak le a thuthup pahnih te kan rawn tarlang ding i, himi kannih khal kan hmangin kan nei si ahcun kan hlawhtling tengteng, kan hlawhtling tengteng a si timi kha tuisun ni ah von tarlang cih ka duh. Joshua hi kan hmuh vek kan le kan thei vekin a thuanthu cu tampi kan rel nawn lo ding. I anih hi a pakhatnak i a nunnak i kan cawntlakmi cu hruaitu thu a ngai. Amah hi hruaitu ṭha a si i Pathian ṭihzahmi a si. A pahnihnak ah a Pathian rinsan dan kan rel ding i hruaitu thusim ngaitu thluntu pa a si. A thuanthu a thok ihsin Baibal ca kan zoh a si sile soisel ding pakhat hman a um lo. Cumi hruaitu thusim a ngai ka timi ah tampi rel ding a um. Asinan cumi lakte pakhatte ka lak duhmi cu yang si tile cu The Book of Joshua ka siar tikah thazang ka ngah zetmi cu yang si tile, anih hi Israel hruaitu tampi lakah Moses hi daiten a dungah a thlun ringring. A sayapa Moses hi Pathian thawn an biak awk khal le tlangpar ni 40 sung tlang hram i hngaktu pa si. A hruaitu pa hi a thu a ngai i a upat em em, tangdor em em nun neitu pa te si. I hi tawk zawn ah yang ni si pakhat ka tarlang duh tile, a tampi lak ihsin Moses in thil a fial tinten Baibal ca Joshua in a el ti hi kan hmu dah lo. Aaron le Miriam hmanin Joshua an do tum ṭheu caan a um. Ai, sorry, Moses an do tum ṭheu caan a um. Asinan Joshua cun ziangtik hmanah a hruaitu pa thu el ding le a hruaitu pa duh lo zong um hi a rak tum lo. Yang si pakhatte kan tarlang duh tile cu Moses in thlingthlatu 12 a thlah tikah an va feh i Kanaan ram cu an va tong zo. An kut sungah Pathian in a pek zo nain an rak fehnak lamzin a bang awk ko, an hmuhmi pawl tla a bang awk ko, an theihmi pawl tla a bang awk ṭheh ko nain an kir sal tikah minung 10 le pahnih hmuhmi kha bang aw nawn lo tikah vote in an sung thlang. Cutikah Joshua le Kaleb cu an ram lak duh tukmi an si nain Kanaan rampi cu Moses hnenah kan neh lo ding tin kha thu in an rak neh. Asinan cumi khal zianghman a ui phan lo. Cutawk zawnte ka duhmi te cu yang a si tile cu Joshua in daiten a um i a uktu pa, a hruaitu pa Moses a dam sungah a thu ṭha ten a thlun men, a fial vekvek in a tuah i amah tikcu caan a rak kim thlang tikah Moses cu Pathian in a tawi zongin a lak i, Pathian in a lak i, Joshua kha Israel hruaitu a cang ve ten Joshua cun thil danglam zetin a tuahmi cu yang si tile cu thlingthlatu 12 kha Moses in a rak thlah lai ah anih cu an hlawhtling lo ti a thei ruangah amah caan ah pahnih te lawng a rak thlah thlang. A caan, a tikcu caan a kim hlanah tangdawr ten a tikcu a hngak i amah tikcu caan a kim tikah a hruaitu dinhmun a va thleng tikah amah in ṭha sawn in a tuah. Hi tawk zawn ah kan zir dingmi ka duhmi cu hruaitu pawl, a thluntu pawl, kan Laimi kan zaten hi tawk i a thupimi kan topic cu kan thei zo vekin in hruaitu pawl i thusim kan ngai pei i hruaitu pawl khal Pathian i duhnak te thawn, Thlarau Thianghlim i fehpi dan te thawn in kan nun ding hi a thupi zetmi si timi hi pakhatnak ka rel duh. Ziangahtile Joshua in a thlunmi pa hi Exodus 33:15-nak ah ziang a ti tile cu, Bawipa, a ti, hi tawk hmun ihsin nangmah in in telpi lo ding a si ahcun ke kar khatte hman ka kar lo ding, a ti. Moses hi Pathian tel lo i ke kar ngamtu a si lo. A thluntu pa, a saya pa hi Pathian a ṭihzah tuk tikah Joshua in a nunnak ah Pathian a ṭihzah, tangdawr ten a thluntu pa a thlun i an thuanthu hi mawi takin tusun ni ah kan hmu thei. Cuvekin kannih khal kan hruaitu pawl Pathian rinsan in, Pathian thu thawn thokmi kan si, Pathian rinsan in ke kan kar ding i, cumi Pathian thawn ke kan karnak in mipi pawl in dungah ṭha te kan thlun ding, kan tikcu caan a kim cio ah ṭha takin tuahsak thei dingin kan zuam sawn pei uh timi te hi kan zirtlang pei uh timi hi ka run sim duhmi sisela. Cule betbawm ka duhmi cu voi caan tampi ah ke kan karnak ah Pathian rinsan, a pahnihnak ah Pathian thu a ron, Pathian a rinsan ti. Voi caan tampi ah yang si ti le cu hitawk zawn ah ka lak duhmi cu hlawhtlingnak kan nei tikah, kan ṭhangso thlang tikah cun minung tampi dotu timi hi minung in attacker kan nei ringring ṭheu. Himi hi a poi maw kan ti le cu a poinak a um lo, kan ṭhangsonak ding sawn si. Ih thuphan tla a phunphun in kan thei ko ding. Asinain kannih cu Pathian thu thawn thokmi, Pathian fate, Pathian rinsan ih ke karmi kan si ruangah kan kiangkap pawl ih nung vek nuncan kha kan cawng thei lo. Pathian ih in zirh dan lamzin lawng kha kannih cu kan zawh a ṭul. Hitawkah yang an ti ti le cu Kawl thufim te ah, နှုတ်လျှာမှာ လိမ်ညာခြင်း အရသာကို တွေ့သွားပြီဆိုရင် အမှန်တရား ပြောဖို့ ခက်ခဲလာလိမ့်မယ် a ti. Thuphan a rel hmang pawl nih cun a yahta an theih tikah cu thudik hi an rel thei nawn lo a ti. Cutikah mi nih, a pahnihnak ah yang an ti ti le cu, iksiknak timi hi mah thawn a yin hni zetmi hnen in a rak ra ṭheu a ti. Tuisun ni ah kan Falam mi khal siseh, kan Laimi ah kan cak deuhdeuh, Pathian ih thluasuah kan hmu deuhdeuh tik le donak a phunphun a rak ra deuhdeuh ding. Himi donak pawl khi pakhatnak ah kan ret ding si lo ih, Pathian nih ziangtin si in ret, khuitawk ah kan um ding, yang mi si a thupi timi kha hruaitu pawl in ke in karpi uhla cumi hi kan lo thlun ding ih kan cak deuhdeuh ding tu hnak ih sin timi te kha von sim ka duh. Ih vei khat vei hnih ah a sangpi kan thlengnak dingah kan tlak caan a um, caan tla um ṭheu ko ding. Himi thanau ding tla si lo, lesson kan lak ding. Thomas Edison cu interview an tuah tikah, electric tuahtu pa thu an sut tikah, himi electric na tuah lai ah hin vei ziangzat lai saw na sung, vei ziangzat lai saw tlaksiatnak na sung, na awng min lo, Kawl ṭong in cu na awng min lo an ti tikah yang a ti ti le cu, "I have not failed 100 time or 1,000 time," a ti. Vei 1,000 lai hi, himi tuah dingin ka zuam lai ah ka hlawhtling lo nain ka sunnak pakhat hmanh a um lo. Himi pawl ka rak tuah suak thei lo mi nih hin lamzin thar, electric tuah theinak lamzin ka thleng naihnak dingah in phustu le in hruaitu a si a ti. Tuni ah kan kiangkap pawl in donak maw, a phunphun maw, kan tlaknak kan tongmi pawl hi kumkhua a um ding a si lo. Kan hlawhtlingnak in pektu, in ṭhohtu, lungpi a ding theinak dingah lungte a ṭul ti vekin cumi kan tumpi kan ding theinak dingah a ṭhoh in ṭhoh bawmtu sawn a si tin kha thazaang kan lak dingah tuizan ah ka lo sawm duh a si. Cun a netnak ah kan Kawlram ih Chin ih kan Laitlang ih umdan kan zate kan thei ṭheh bangtukin hitawk hmunte ah pumkhat kan sinak in kan ṭangrual a ṭul, kan Lairam in zianghman a suak lo. Tuah hitawk ah Lancaster ah kanmah, yang ka ti ding, kan hmeltheih, kan rualpi, kan nu le pa vek kan zohmi, Chonbik tu le fa kan ti ṭheumi maw, cumi Uzane Thuainu kan ti tla khi thu kan rel ṭheu ih, thazaang tampi in pek. Tuizan ah tla yang vek si nangte rel na duhmi tla um le thazaang tla kan pek dingin in rak sim awla na theihmi tla ka ti. A rel vemi cu yang si ti le cu Laitlang in suakmi zianghman kan nei lo. Tufangte tla cu yang hman rori a um lo. Curuangah ramleng a ummi pawl pakhat le pakhat hi beidong lo ten, thanau lo ten, hriamnai kan kai ruangah kan hngal ding, kan puarthau ding tinak si loin kannih cu Pathian rinsan in ke kan kar a si tin le tuisun ni ah himi pakhat le pakhat ramleng ih fangkhat fanghnih ten kan bawm awkmi in hi kan ram hi kan tung dei, kan tung ding pei uh timi te hi kum upa zet a si nain in rawn sawm duh ve. Tuizan ah kan zaten a netnak ah tlangkhawm in ka sawm duhmi cu a pakhatnak ah hruaitu a thupi tuk, Pathian ṭihzah tak thawn Pathian ih fialmi Thlarau Thianghlim lungawiter in kekarnak in feh uhla kan lo thlun ding, hlawhtlinnak cu kan ta a si. Khuitawk hmanh ah a um lo, kanmah hnenah rak ra. A pahnihnak ah Pathian ṭihzahnak thawn ziangkim kan tuahnak ah kan tuah pei. A pathumnak ah ziangkim kan hlawhtling lo caan tla maw, kan thanau caan, kan tlak caan te tla a um thei ṭheu ko ding nain cumi kha kumkhua ding a si lo, a rei lo te ah a cem ding ih, lungawinak ni thar. Mero cu reipi a um lo, mero a pit ih pit khi nuam tein a von ṭhawn awk ih rei a daih lo ih ni tleu kan hmu ve tein kan lungawi zet. Ni tleu zet ih a langtertu kha amah mero rak si sawn cu maw? Kan hmu thei lo tikah amah mero in a phit a phit ih a von ong tikah cun ni kha sunglawi deuhdeuh, tleu deuhdeuh in kan hmu. Tuisun ni ah in phittu hmuahhmuah kha Pathian thaw in nuam tete in kan hrial ding ih nehnak, lungawinak cu kan Laimi ta sokhaw. Unau, nangmah le keimah ta sokhaw. Khuitawk hmanh ah a feh lo ding timi te kha ṭangtlang hrih uh si. Tawp lo ten, beidong lo ten, Proverbs sungah harsat caan ah na beidong mei a si ahcun mi santlai lo taktak na si a ti ruangah kannih cu, kanmah cu kan santlai lo nain Pathian thaw in kan ding ding, beidong lo ten kekar tlang sinsin uh si timi te kha kan sawm aw thei sun le kan sim aw thei sun sisehla, kan zate tlunah ṭha sun um le Pathian thar in thluasuahnak an pek hram seh. Ka lungawi. Amen. Siapa, kan lungawi tuk si. Siapa hnen in Pathian thu Bible bung cang thawn siseh ti thazaang tampi peknak kan dong in, thazaang nan rak ngah cio ding ti kha zumnak kan nei.